El lupus es una enfermedad crónica en la que el sistema inmunitario ataca diferentes órganos y tejidos. Puede afectar a la piel, las articulaciones, los riñones, los pulmones, el sistema nervioso, provocando daño e inflamación. Se pueden manifestar con los siguientes síntomas: cansancio, pérdida de peso, dolor e inflamación de las articulaciones, erupción en la piel de mejillas y nariz. Para su diagnóstico temprano se debe ir al médico si presenta algún síntoma de los mencionados. EPSI Anas Wayuu, juntos gestionamos salud. Tü wanülüü lupus münakat, wane wanülüü maye'ein atüma wayuu, maa aka tü suulia wayuu, müinka nnojolüin süntünaa maalü. Süpüla jütüjaain aa'u wayuu kanainre tü wanülüükalü, eesü potüsü sünainjee wata, e'ikaajüsü wata sütüma. Yalajee yalaala, maa aka tü shokoinkalüirua, weipüse süpüshua'ale, wachü'üin, wapana, wososo, otta wekiiru'upünaa. Tü eere antüsü sünain ouruluin kasa wanain, wayaawatüinjatüin saa'u, müshi mapüsakai wayuu sütüma. Jamamüshi nia, aisü nikii, aisü nüle'eru'upünaa otta ourulajüsü süpüshua'ale tü niipüsekalüirua. Eesü sujuittüin maa aka yooi sünain nüta otta müsia sünain ni'ichi, nu'upünaa wanewaire sükua. Tü jütüjüntünüle aa'u maalü. Ji'rüle tü jünain jiakana wanewaire sükua, jürütkaapa sulu'umüin tü e'reje'erüle pejekat jünain jipia süpüla ji'rajüntüin maa tü wanülüükat jünain.